Yeah, man. Ya mara no tse. Shi mimi editing hingya.